मा देवेरी पूजा करो नमो नारायण। आची तीर दिदो समाधान रे। चल देवेरी पूजा करो नमो। देवेरी पूजा करो नमो नारायण। काई क्यो म? देवेरी पूजा करो, नमो नारायण, नीती रकाडो समाधान। काई अभंग छ ना तारो? जोडोनिया धन उत्तम येवारे। उत्तम म्हणजे कळोनी। पूजा करो, पूजा करो, पण येम श्रद्धा रेणू काका। काई रेणू? श्रद्धा। तम पंढरपुरेन टांगेती जाओ, एसटीम जाओ, विमानेम जाओ। अब मुख्यमंत्री विमानेम जावच। पांडुरंग कत छ को, अन कत वो विष्णूर पाऊल छ को, वोरो ध्यास छ काई? छेनी। अन एक बुडो वारकरी पंढरपुरेन काई केतो जावच? जय हरी। वोर मुंडेम काई रच? श्रद्धा केर हेगी? पांडुरंगेर। जू भजन गाओ, पण श्रद्धाती गाओ। जेर सारू केरो छू म, देवेरी पूजा करो, नमो नारायण। देवेरी पूजा करो नमो नारायण। हा। नीती ती वागवर याचो काम वेगो। नीती रकडकनी जगे मा बुडागो। चाल देवेरी पूजा करो नमो। देवेरी पूजा करो नमो नारायण। हा। जोडोनिया धन उत्तम व्यवहारे। उत्तम पद्धतीती कुणसी जर काम किदे तो उत्तम तो गती, का प्रत्येक जागावर आच मिळणार आहे। आणि आपण प्रत्येक कामेर माई, नीतीर माई बदल पाडन जर लिदे तो आपण आयुष्येर बदल पडा, आयुष्येर। आप विश्वकर्मा बांधो बरोबर छ, पण फरक केम पडगो? ब्राह्मण पुत्र राजा रावण, ब्राह्मण पुत्र राजा रावण। अब आताही बामण आयो, महागणाधिपतये नमः, इष्टदेवतायै नमः, मंगले मंगले सर्वसाधिके गौरी नारायणी नमोस्तुते नमः। ई मंत्र हेगो। बस का, हेगो कोनी? ये मंत्र सारू वोन पिसा आपण देना के विकास? जमगो। पण उज्ज आयोजको वोर नीती बदलगी, भजन केरो तो पण नीती बदलगी। पूजा किदो, आवडा लंकार पूजा ऊच किदो। रावण को वोरो बाप, फरक छ। जना ऊ केलागो, तोन काई देर छ? आपण 1500 वोन देना के, पण ऊ काई मांगा? सारी लंकाच देना केलागो मन। पण आबा आवडा भलो घर छ, हा मन नामदेव चुलत भाई छा, नामदेव तू आंगड्यार जागेर डगर जा अन मारो घर देना के प जमच काई? जमच काई? आवडा मांगलिदो तो बदल केम पडगो? नीतीर माई। बरोबर कोनी? आबेस्ताणी भडा मन डोकरा वगायचं ना आज भांडरोच। काई छ को, बरोबर छ का? हानू बोलताणी सहज बोलणे हाची उपदेश। म्हणजे वोंदूर बोलेती आपण हुशार हे जावा छा। वो मांगो करताणी आबेस्ताणी बी वोर वास्तुशांती जागेपरी कोनी लंकार। री काई? रीच कोनी। आणि प्रत्येक मनक्या वो वास्तुशांतीवर लावरेस, ऊ पूजा छेनी। नीती, श्रद्धा, भाव केनी पूजो। अब म कसेर विषय गारो तो तमेन ना? पंढरपुरेन जारो। विमानेम जा, पांडुरंगे भाव छेनी। वारीन पगेती जा, भाव छेनी। पण जे गजर करतो छ, वोर श्रद्धा छ। वोनज पावा, वोनज। देखो, संत कणावळ कण आवच। तुकाराम महाराजेरो काम र, वीणा टाळ चिपळी लेताणीन भजन करेरो। अन वो भजन करेर माई स्वतार बाईन आसो हेगो, के न वोरो दोस्त र काका, कुणसो कासार। कसोबा कासार। अब कासारेर पर या तू, कासारेर बाई तुकाराम महाराजेर रिसेम आवगी। मारो, केलागी, मातलक कष्ट करेवाळो, संसार करेवाळो, पिसा कमावाळो। आणि ये तुकारामेर लारे संगतेती वेंडो हेगो, वेंडो। साधु संत रो चावाचा संदेश घरे मत। आगो, आगो। आवाज चालेल ना? हा, हा। साधु संतेरो छ वाचा संदेश, घरेमा हुशारीती रेस। आपणे कुळेर माई माळकरी जर रे, बेटान घालो तो पोतरी माळ घालणो आणि जगाणो। ऊ संदेश ये छ म्हणजे बातमी। वसो संस्कार लार लागतो रच। रावण मांगो पिढी रे कोनी, संस्कार बिगडगो। जना जेर सारू केमा साधु संतेरो छ वाचा संदेश। है ना? वाह, वाह। कसारे री तुकोबारी जोडत। मुखी विठ्ठल नामा झरी गोड। साधु संत राजा। हा, ई भजन सामळन नात्रा तुकाराम पवार, ये तांडेरो माजी सरपंच का रनिंग? माजी सरपंच, ओ सरपंचे सांगती 101 रुपया पारितोषिक आवच। और साथोसाथ गुलाब शेषराव चव्हाण, हमार काका सांगती 51 रुपया आवच। गोविंद पुरवा राठोड टेंट हाऊस, वरो छनी, ओर सांगती 81 रुपया आवच। आणि सकरुबाई गणपती चव्हाण, ओर सांगती 51 रुपया पारितोषिक आवच। अब तुकाराम महाराजे परिया काळचीती नाना, बाई केर? कासारेर। अब लहूगामेरो र कासार। का काळचीती? ये तुक्यार लार लागताणी केला गो मारो मालक। वेंडो वेगो वेंडो। आता पेनार काळेर माई पामणेन बलायेर पद्धत र विकास। कसो? पामणो जर घरेन लाय, तो तातो पाणी मेलेर। अन तातो पाणी मेलताणीन ओन आंघोळी करायेर पद्धत र। पण तुकाराम महाराजेन बाई केदिनी तार केला गो, कासारेन, मालकेन। तुकाराम महाराजेन आज घरेन ला। कसेन? आपणे घरवर पामणचारी करेन, पामणचारी। जना तुकाराम महाराजेन बलान लियायो कासार अन पाणी मेल दिनो नारायण। पण कासारेर बाईर मनेम कपट आवगो। कसो कपट आवगो? तुकाराम महाराजेर अन मार मालकेर संगत तोडे सारू। खळखळ पाणी उकळाई। पाणी उकळाई अन तुकाराम महाराजेन मग काई केतो तो? आंगड्यार काळेम पद्धत र, पामणो घर आयो कतो आंघोळी करायेरो। जो आंघोळी करायेर पद्धतेम खळखळ पाणी उकळा नाकी अन आंघोळी करायेर टाइमेन जको पाणी तुकाराम महाराजे परिया रेड दिनी। अतरा पाणी तातो र, जना तुकाराम महाराज केलागो। लागला रे वणवा, जळाली माझी काया। केन हाक मारो? पांडुरंगेन। जना अवडी आग न्हेती, धन जीवेर। जको पांडुरंग परमात्मा काई किदो? वेतन लिदो, वेतन लिदो। अन ऊ इटेप हुबो छ, अन ऊ हात दोई कडेप मेलो छ, अन सेन केमेलो, सुंदर ते ध्यान उभा विटेवरी, अन कर कटेवरी। हम जाणनच केरेच भडा, गोरमाटी केणे बदलगे करन। कसेन बदलगे, तम बदलगे, करन हम बदलगे, नाचो मत केरेच। अरे आपणे समाजेर माई जनाती कुळ छ, जनाती नाचणो छ। पण ई नाचणेम बदल पडगो। फक्त वो बाई बापडी हानू नवन घेरो पकडन नाचतीती ना, अब जको अतराच छ। आणि ये डोकरी डोकरा जे छ नाना। मग तो, लट्टा काळे कररे छो नी। वो मनक्या, वो धोळे हेजा जको। पण जो लट्टा काळे कररे छ रे, जेर धोळे छनी, जको जातवान धोळे रे दे रो। काळे करताणी काई आप तमने। वो पांडुरंग वना अभंग छ। धन्य आज दिन संत दर्शनाचा, अनंत जन्माचा शीण गेला। पण धन्य केन केणो? धन्य केन केणो? आब तम मा नामदेव घर बांधलो को धन्य नामदेवेन केवा। सवार एकांदी सरपंच निवडून आवगा, जिल्हा परिषदेरो मेंबर, गुलाल पोता भरन नाक देन वन धन्य केवा। ए हे, धन्य केन केणो? जो वैकुंठेती ब्रह्मांडेरा नाचण पशेवाळा पांडुरंग वन लामेलो छ, वन धन्य केणो। धन्य आज नाना कुळ घणो आचो ही। फक्त मार काकी काका कतरा 45 जमा हिती फक्त दी भजन लेनी। अन तू केरोची सुंदर ते ध्यान लो मत, खूप रिशम छ लोक। जेर सारू केरो छु, हातारे काळे पाऊबा। चाल। हा। मारे कन्हैया उधार जात। जेला मेरे माई किरातीन जात। चल हातारा काढे पाऊब। अगं। हा! धन्य आज दिन संत दर्शनाचा। केन लाबो उ दाड़ो? फक्त पुंडलिकरायान लाबो। सुभाष, केन लाबो? पुंडलिकरायान लाबो। धन्य आज दिन संत दर्शनाचा। दर्शन केरो हिये वरो वन केणु धन्य अन वन केणु दिन। आपण कसेई आपण आब ये वास्तु शांतीरो तम दोष जर काढे, पेनार रुटेप जर गे, शेहन श्यामल रेचोनी, मग नानान हासरो कोनी, दिल्लगी कोनी। तमार बाप दादार काळेम 2.5 फूट जागा खोदन पाणी माई ठलान कुण दिटो तो? काई छेनी, ढोक महाराजेर कीर्तनेम छ ऊ। केम? ढोक महाराजेर कीर्तनेम। अन ऊ वात नाना के दिनो छेन, ऊ वात बरोबर छ, पण हाव काळेम छेनी। का केम? कथे तो पॉइंट आपणो। धन्य आज दिन संत दर्शनाचा, अनंत जन्माचा शीण गेला। केर पगु पडणो? महाराज। केर पगु पडणो? आपण जर पगु पडे, वो पडायवाळे मनक्याम दोषच न रेणो। वर जर पगु पडे, तो आपणो दोष डगर जावच। आब तम 10 तास पंढरपुरेन हुबरो छो, अन पांडुरंगेर दर्शन हेतेक साथ कसो लागच खरो को? मग केरो करण केर छेनी, कसो लागच? मोकळो लागच कोनी मनक्या? जो शीण डगर जाणो मनक्यारो। धन्य आज दिन संत दर्शनाचा, अनंत जन्माचा। कतरा दाड हेगे? आब नाना केरेच युगे 28 विटेवरी हुबा। हानु छेज नी ऊ। ये मनक्यान 1,00,000 केरो आयुष्य। कतरारो? 1,00,000 केरो। आब 1,00,000 जर काढे सुभाष, मोबाईल हिशेब कर विकास। 1,00,000 केन सुन्ने कतरी लागच? पाच। एक सुन्ने कमी कर, संख्या कतरी हेगी मदास? 10,000। 10,000 माईती एक सुन्ने कमी कर, संख्या कतरी रेगी? 1,000, हा। 1,000। जना लाखेरो हेतो मनक्यान आयुष्य, 10,000रो हेगो, 10,000 नंतर हजारेरो हेगो, हजारे माईती बी एक सुन्ने कर, कतरारो हेगो? 100। आणि ये आयुष्य 100 वर्षेरो छ। पण तम क्यो हजार लाख मनक्यारो, लाख आयुष्य रच काई? 1400 चांगदेव कतरा वर्षे रहो तो? 1400। विश्वामित्र 60,000 वर्ष तप किदो। अवघी वात, आणि आब 100 वर्षेरो आयुष्य छ। बरोबर छ कोनी? येनज युग केमेलेच। काई छेनी, जेर सारू केमेलो छु। युगे 28 विटेवरी हुबा अन वामांगी रुकमाई, जे वर सामू डोळाती देखो, वर सामू देखो, वर पगु पडो, वन सुंदर ते ध्यान करो, वन अभिषेक घालो, चक्केरो उद्धार होच। बरोबर छ? धन्य आज दिन संत दर्शनाचा। अनंत जन्माचा शीण गेला। केरो शीण डगरगो? संत कसो रेणु? धुरोपता रो। आंघोळीन गी चार जणी। कुण? धुरोपता आणि सौंदरी। आंघोळीन गी जना एक वयोवृद्ध मनक्या डोकरा गंगारमाई आंघोळी करो। केरमाई? गंगारमाई। जना वर जे धोतीरो पंचा येतो, उ वडन पुरेम जाय लागो। पुरेम जाय लागो. जना धुरोपती कुमारी हेती धासन गी, ए आजोबा, तार के लागो पंचा छ, तार उपरना छ, तार धोतर जोडा छ, हेन जाळो. पण डिले परेर आंगड्यार जे वळणी हेती, वर डिले फेक दिनी, आणि नंतर वर पंचा लान डोकरान गुंडाळेन दिनी. जना वरो उपकार कत फेडो एवढी द्वारकेचा राणा पांडवा. पण नीती जना आपण साप रच, जना असे काम करच, जेर सारू केरच वसंत मा. कोणसो भजन येतो बुडकान? साधू संत हेराचा वाचा संग. हा. द्वितीय शब्देर वाच्यार्थ विकास, उत्तम जोडून धन म्हणजे काई? जे प्रगती छ. हरिपाल पांडुरंगेन काई किदो? देवेकन मांगणी मांगो काका भाऊ. ऐ, मन तार माळ घालणो नको, मन तार कपाळे प टीको नको, मन कपडा नको. काई करेर छ? मन फक्त चोरी करेर छ. मन फक्त चोरी करेर छ. आ पांडुरंगे कनी, ज्ञानेश्वर महाराजे कन चोरी करेर छ के दिनो. जना ज्ञानेश्वर महाराज तथास्तु के लागो, तू चोरीच कर. वर नाम हरिपाल. भेन ठीक छ, पण चोरी करेर के लागो पद्धत छ. केर करेची? पंढरपुरेर कुरुडवाडी हुबर किंवा येरमाळा हुबर, जे पंढरपुरेन जारो छू केद, जेन छोड द. जेर गळेम माळ छ जेन छोड द. अन सासरवाडीन जारो छू केते बराबर के लागो वन लुटेरो काम कर. पण देव आपणेन, पॅन्ट पेरेवाळेन, बारक्यान, देवे कन काई भेदभाव छ काई? अब नाला तू डेर पकडना, धोती पेर, धोती पेर केर, म पेर लिदो रू, निसट जारी छ. जेर सारू केरा छू म, वो पंढरी वाळेर जर का आपण धावा किदे तो आपणो सोवळा केरा सोबरे रामा पंढरी वाळे. हाय ना? हाय ना? ढिला, ढिला. देख सावकार. जीवती चंद्रपूर वर रहिवास, वर सोवळा सोबरे रा. ढिला, ढिला. हा, सोवळा केरो सोबरे राम पंढरी वाळेरो. पछ तम वर नामेम गाळी दो, वर नामेम दिल्लगी करो, पण वर नामेती उद्धार हे जाव करताणी देवीदास राठोड सावकार, रेवाळो जीवती जिल्हा चंद्रपूर, वर सावती 51 रुपया पारितोषिक आवच. नाना तो के दिनो. आणि दत्ता लक्ष्मण राठोड, वर सावती 51 रुपया पारितोषिक आवच. केर नामेती? सोवळा केरो सोबरे राम पंढरी वाळेरो. वो जागे पर पुंडलिक आबेस्ताणी हुबो कर मेलोच. वन केणु सेवा, वन केणु भक्त, वन केणु काई, को तम, वन चाल जास. का जगेरो ब्रह्मांडेम भरान उरो उरो माटी छू. बरोबर छ कोनी? पण धन्य आज दिन संत दर्शनाचा, अनंत जन्माचा शीण गेला, वन केणु केनी केताणी उपेग छेनी. अन कुणसी दोष उपेग छेनी. आप तार पगु पडी दो मध्ये अंबादास, जमजाच काई? जमच. तू चोरी न करो करा रेणु. बरोबर छ? तू केरी लबाडीरो खाय खुवाय न रेणु, तार जर म पगु पडी दो उद्धार हे जावच. पण आबे जको महाराज यार केरीज पगु पडेर छ. का कलियुगेर माई अतरा सतवान महाराज कोई छेनी. का केरो छू म? तम दिटे काई खरात बाबा भोंदू. नानान कोनी केरो, वो रिसा जाय. हा, ये वमाईर छेनी, पण बेटा बोडी घरेर बापडीन खूप त्रास देंदुरो. कत जारे छो? पंढरपूर. छिचापर बी जर के कत जारे छो? पंढरपूर. बरोबर छ, आपण केरे छा, पण वमाई भी पद्धत छ. आपणो एकांदी गावडी सार दाडो जर कोटाम भूखी बंदी हिये, अन पंढरपूर तम जाते हिये, तो वम फायदो छ काई? म कत हेतो? हरिपालेर हेतो. ज्ञानेश्वर महाराजेन ऊ विचारो, छोड दे के लागो, छोड दे. जे माळकरी हे जेन छोड दे, पंढरपूर जारे जेन छोड दे, सासरवाडीन जारे हे जेन लूट. पछू कवन भजन छे? तो न लूटे रही था, हरि नाम लूटता जात। लुटता जा। वा, वा. हा, तोन लुटेर हिये तो हरिनाम लुटतो जो, तोन लढेर हिये तो संतेती लढतो जो। बरोबर छ कोनी? जना हरिपाल एक दन विचार किदो, अब कत्ते केरी सोनेरी अंगठी काढ लिदो, लाकीट काढ लिदो, नारायणू। काढन बाजू मेल दिनो, घर खागो। पछ वेगदन आसो पांडुरंग ओपर कृपा किदो, वरेलती जायवाळ वाटेर लोक बंद कर नाको, परती जायवाळ भी बंद कर नाको। जना पांडुरंगेन पुन्हा ध्यान किदो, देवा, तार कनती चोरी करे सारू मांगन लिदो, पण आज मन काई कत्ती शिकार लाभी कोनी। जना स्वतः पांडुरंग गळेर माई लॅकेट घाल लिदो, हातेर माई पाच पाच आंगळी काई कचू तोळा वोरी इट्टी घाल लिदो अन हरिपालेर कने निकळो। जना गपकेसी पकड लिदो। कुण? हरिपाल। ई चोर हेतो काई? कोनी। पांडुरंग हेतो। पकडते साथ खिंच लिदो। खिंच लिदो जना देवेन भी, आले देवाजीच्या, देव जे करच नी, जको आपणेन आयेनी, आपण कराचा जको देवेन आवच। ऊ चग देखच, केर भक्ती कस, केरो भजन कसो छ, केरो संसार उत्तम व्यवहारेम छ, कैक लबाडीम छ, ऊ शेन लेवल करच। हाचा जर मारन यावाले नाही, कतरा उरगे ते आपणे आयुष्य 100, वत चईज उरेनी ऊ। जू आवगो जको जिटी खनखन काढ लिदो, आणि केलागो कत जायेर छ? मन केलागो ज्ञानेश्वर महाराजेर घरेन जायेर छ। जना हरिपाल सुद्धा उठो आणि वोन केलागो मनई वत जायेस। देव गाठकत पाडो, वोर चालो, वोर घर लेजान केलागो जना, तम कुण छो? म पांडुरंग पंढरीरो छू आणि लार रुक्मिणा छ। वत वळख हेगी वोन। केयेर सारू केम, संत दर्शनाचा किंवा संतेर संगत, संतेर संगतेम चोरेरो संत बन जा आणि संतेरो देव बन जा। आणि आपण वाचा जर पवित्र रिका का, खरो बोलो बोला जर, मनक्यार मरेस्तानी वाचा आपण बंद येनी। आणि एखादी शब्द जर आपण बोले तो खरे हेजाच। हेजाच कोनी? पण केम चाय? वाणी, आपणी वाणीम ताकद चाय। जेर सारू केरा जुमा, सोळा केरा सोबा रे। हलती पाणी तरस लागली. हो, हो। सोवळा केरो सोब रे राम पंढरी वाळेरो। आळंदीती दिंडी पंढरीन निकळच। आप तमने बाबू काकान, उत्तम काकान, ये बेटे जेन शेन मालम छ। आळंदीती दिंडी पंढरीन निकळच जना कमीत कमी कतरा वर्षेरो मनक्या नाचच? खरो को? पुराव देन केरो, वोरो नाम लेन केरो। 80-90 वर्षेरो डोकरा नाचच कोनी? अन भजनेम नारायण बारक्या बारक्या भजनेम नाचो मत। भजनेम नाचेरो एक तलीन छ। तम गारुडीरो खेळ जर करन नाचे तो वोन दोष। मीराबाई केम नाची? जनाबाई केम नाची? 80 वर्षेर वारीर माई डोकरी नाची, नारायण। काई केन? विठ्ठला पत्रा देतो तुला, उत्तर सांग मला। परमान चव्हाण। वाळवंटी उभा जगजेटी हात घुंगराची काठी. वाळवंटी उभा जगजेठी, हात घुंगराची काठी. विठ्ठला पत्रा देतो तुला. हायनु नाचरो करन केरो जुमा. हा, हा. हो. ना.